In k'áat in ts'áaj a k'ajóolte'ex je'el u béeytal u meyajta'al jejeláas ba'alo'ob yéetel maya t'aan, je'ex u meyajta'al yéetel u láak' t'aano'ob. U béeytal a meetik u xíixmukuytal u yoot'el máax u'uyikech. Yéetel u sáasil u k'áak'il a wich, ka meetik u sáastal in kuxtal. Bey xan je'el u béeytal a meetik u yantal saajkile'. Chéen ka tu yu'ube' táan u taal noxi' k'aak'as ba'al. Taj u yawat óotsil ko'olel. Wa yaan máax p'uja'ane' je'el k na'atike'. ¿Tu'ux, mejen xulubil, ka bine'ex beya'? Yaan xan t'aano'ob ku ts'áaik k k'ajóolto'on tsikbalo'ob uti'al u náaysik k óol. Juntéenake' ka'atúul suku'uno'ob jóok'o'ob uti'al u kaxto'ob meyaj, chéen ba'axe' sa'ato'ob tu bejil. Maya t'aan kuxa'an, táan u bin u ka'a ch'a'ik u muuk' ichil jejeláas meyajo'ob je'ex ti' chíikulil t'aano'ob.